Tiapu ngaolan wangpa me, Gujarat she minpu nyoijing ja me, mahao te-e, üno mahao me yaopu jingne she, noktan ja me kahta lüm te ngoi she, lifetime jail, hatüo kümnok me mali mali she ngohlak jingne, hüke-e, kümnok te hantam yangki sheyangki Gujarat me ngohpu sokalilan-e ünyu. Wangpeng 8 shao te, Gujarat government-a wangpeng 7 saja phalak she ngohpu hüyangpoi, sha-a pa Gujarat sokalilan-e, hatüo i jing case hisap te investigate ne menge, üjing hai, yemeipe ngoh kema, hatüo kahta aoyinne mahao te üno mahao yaolak-e Gujarat me, imante sajai mali mali she kümnok ngohlak jingne phalak shepu hatüo china tamnang. Tenyih November 25 nyih Arunachal me ngohpu naoya ja, iya UK, United Kingdom me toi lingyang phei me wangpeng 10 doctor kaiye ngohpu naoya shinang, i hatüo wangpu lin-e i yin kem wante, China nyoijing ja me hatwante, hatüo Shanghai she minpu city üyong ja me, hatüopa airport wangpu lin hatjing, hatüopa nyoi me i kem ngohwante Chinalan jing sipailan-e ite detain ne mengyangki sheyangki, sheyange ite tong i jing passport te jike leiyange, Arunachal she nyanyang ngoh ipu te, Arunachal-a China jing kahmük ja hei ja tüokhei ma, nang-a hatüo China te kemlak jingne passport pongpong ne iji ja, ünepa jing China jing documents lingla ja she, khonta 18 te ngoi she, hatüopa Arunachal me ngohpu naoya ja te numan-e photo ngeklak, hatüopa ya te hüke-e, China jing sokali tik angyang phei me, iye, ngang me tange, i shemnyulan phei, phone me ngaoyange, India sokali phei ngaoyang phei nakshih, ya hatüopa, China kahtok me, hüke-e, dictator ngohpu hüke-e, phasi-a ngohpu hüke-e, ngainang peng she ipu hatüo china tamnang. Tenyih hatnyi nyih November tarik 25 nyih Israel kahtok te Hamaslan-e, phaolan-e, hüke-e, attack ne mengpu-a, nyih ja mong me, kahta 1200 te ngoi she, üwangpe pujeng inang, hüke-e, kahta 1200 te ngoi toi sheyange, kahta 250 te ngoi she, üyin me pho, hüke-e tai she, hatüopa jeng me Israel publiclan-e sokali te yelakpe protest ne mengpu ki-a, hatüopa hipak me police in charge nang ya, sipai in charge nang ya. Aoyin hatüopa attack ne mengpu nyoijing te in charge phayang ngohpulan, officer üyonglan te sokali kaiye tenyih suspend phapu hatüo china tamnang. November 25 nyih Chhattisgarh she minpu nyoijing ja me, class 2 me lai iye ngohpu hatüo naoya ja, iman class me liyange tüoyangki sheyangki, hüyangpoi hatüopa naoya-e i li-eipe nyan tüopu lai me, hatüo i lipa iman school jing principal jingne lipei she nyan tüopu ngepu phei jam she policelan-e iman jing hatüo school principal phoyangki shepu hatüo china tamnang. Tenyih NSCN-IM lan hatüo Angami region me ngohpulan ipu-a iman region me yu she yeyaolak jingne she iman-e ngaokeng liyangki, sheyange jam meno hatüo tawai hei tüo ingkipu yeyaolak jingne she iman-e hüke-e newspaper mo ngaiyange, hüke-e iman region me yeyaolak jingne she iman yong wongnange, hüke-e itampu hatüo shine tamnang. Nyih November 25 nyih Assam jing Chief Minister ipu-a hatüopa Assam me ngohpu famous singer hatüo Zubeen Garg she minpu hemlokpu minshing kahta Assam mepu India minhoi iya minshing kahta nungwangki hatüo kahta lipu-a, hüke-e i taitam ngoipu jingne she lipu ne yeji ja, hüyangpoi kahta nyinge shem me, hüke-e shingjang shinge line tampu ja she hatüo Assam jing CM me ipu hatüo china tamnang. November tarik 25 nyih Delhi me ngohpu sokali ipu-a lingjangpu toiya yoi nok me linglak jingne she, English ngao me work from home sheyange, hatüo gari hei cycle kempu hatüo me phungpu, hatüo silencer pipe me ngaipu ülaopu hatüo teman te yemeipu ülao ja ngohnang, iya carbon dioxide ngohnang. Teman kahta helak jingne oxygen wongpong hüyangpoi, hatüo gari hei motorcycle she melam phi factories engine lan-e ngaipu hatüo üshei-a, iya carbon dioxide ngohnang. Tüo jingne she Delhi me hüke wangyang yonge mengpu jingne she, yoi nok me 50%-a tangkhao nan jing-a yoi nok me linglak jingne she, hüke-a Delhi sokali hüke nying tamyangki shepu hatüo china tamnang. November taphei me nga nyih Pakistan lan-e Afghanistan te hatüo wangpu lin me ngohyange, bomb keppu me public kahta pen ngoi toiyangki sheyangki. Hüyangpoi sipai te keppu ne kep shiu te public toipu yang she, Taliban nyi khang mepu ngaolan peipu china tamnang. November taphei me nga nyih tenyihpu ngaolan hisam me, train me yin kem me ngohwante, naoshe ja naoya ja te phone yuyangki sheyangki. Hüyangpoi hatüopa ya phone yupu naoshe te yephalak jingne she iyangki. Hüyangpoi hatüo naoshe kange yane ngangyange, imni hüke layang phei me, imni hüke mong te tei meiyang phei me, hatüo naoshe-a train tapan shong me yongyang ngohpu hatüopa ite phone min pha shipu ya te shunge yeitayangki sheyangki. Hüyangpoi ya yatu shao meiye tawai muli nok te mamshe taiyange i, chingha sha meiyange court me ite shungpu kahta te FIR ne mengyange, court me la peipu tenyih hatüopa ite shungpu naoshe te wangpeng pen me nga küpnok me ngohlak jingne hüke-a i tamyangki sheyangki. Sheyange ja meno ngin-o hatüopa naoshe te court lan-e tang hapu-a lakh ja haja pen hüke hayangki shepu hatüo jainang. Hatüo me shing yahlak ja teman-o paopu toi yelinglak yang hipak laoling-e ngohyang-o, hipak wangpeng ja i phei mo, teman Jesu kema hatüo court lan-e yam me tüoyange teman hatüo me pha shilak ngohnang. Tüokema Jesu pu toi ao yelinglak jingne she hüke-a inang. November taphei me nga tenyih pu ngaolan hisam me, Dharmendra she minpu hatüo Sholay film me actor ne Amitabh Bachchan phei ngaipu hatüopa puyong tenyih November taphei me peli nyih Dharmendra hüke kahtoknyu mepu üyin yan tai teki she ipu hatüo ngaolan china tamnang. Ünyo Sholay film mepa üwangne Amitabh Bachchan lipu hüyangpoi ütingpa real life English mepu hatüo mepa Dharmendra me shonge lipu yang she tenyih kahtalan mapu yonge shonne ngaopu china tamnang. November taphei me nga nyih ngaolan hisam me, India kahtalan, India linpu yepa kahta ja Dubai me air show shepu iman wang me puyange, yokkei-e yepe haopu wangto ngong kahtok te tata hüke-a, ütok-a mong ne mong-a tok ne hüke lüpshepe hüke-a, kahtalan te haolak jingne no training ja le hüke-a air show sheyange hüke haopu me India kahta ja hüke-a wang me hüke i hüke lüpshepe puwante hanghipa technical failure ne ngoiyape ya, hatüopa linpu yepa paoyape, hüyangpoi hatüowa investigate ne mengpe me shingkelak. Hatüopa lin me black box shepu ngohnang. Hatüo wang mepu i ya tapa 15 second mong me kahtok ngoiye hüke-a, linpu pai khoiye i-o ke liyangki sheyangki. Tüo jingne she hatüopa black box te hatüo investigate ne mengpe mei shinglak. Tao, tao jaipu pei jamshe numan-o shingne tamlak she hatüo itamnang. Ünepa jam üno hüke-a Tejas she minpu hatüopa linpu India hei üno Russia nyi milayange hüke lingpu linpu ja ngohnang. Tüote India wepa country lepu jam Pakistan kihpu-a hatüo yonge yaole nyansangpu ngenang shepu ngenang hüyangpoi India she ngemanpulan ipu-a, Americalan-e top üno shemeipupa linpu üno Francelan-e nangpu, hatüolan-o hüke-a crash ne yemengpu linpu ja mo man yepu company ja-a nang ja she, üno shekompu ne hatüo Tejas she minpu, meyange kahtok ma yapu, meyang accident ne yemengpu linpu-a, hatüo Tejas hei ja she Boeing kong-o ünipa jam no, Rafale-o, F-16-o, no Chinalan nangpu J-17, J-10-lan no ke, yonge ma yayang phei accident ne meyang phei company hei ja she, Indialan-e hatüo te itampu shingne tamnang, tiapu ngao halan.